Аша ладугӀу Маршо радион подкасте. Белгород-махкара нохчий диверсанташ, Ахмат эскархо Бахмута гергахь йийсаре кхачар, Данон компани Оьрсийчуьра дӀа Кадыровн йишин кӀентан карадалар, цунах кхидолчух дуьйцур ду Маршо радион 20-чу подкастехь. И дӀахьур ю аса, Димаева Лизас. Маршалла ду шуьга. Дехар ду, шаьш ладугӀучехь кху подкастан лайк коттехьара аша. Цо гӀо дийр ду тхан болх кхечарна бовзийта. Украинехь тӀемаш бечу нохчаша диверсин операци дӀаяьхьна Белгород кӀоштахь. Цигахь герз диттира цара эскархойн машен, ши оьрсийн салти вуьйш. ТӀечӀагӀбазчу хаамашца, иза товбеца беттан 15-чохь хилла, Белгород-мехк Середа-Эвлахь. Украинан Интернационалан легионан юкъарчу къаьстинчу леррина Ӏалашонаш кхочушъечу батальоно йинера диверси, аьлла дийцира хьалхо. Амма тӀаьхьо билгалделира Шишани Ӏабдул-Хьаким цӀарца дика вевзачу, Шемахь хиллачу нохчийн тобанан экс-буьйранчо Ажиев Рустама куьйгалла дечу Борз полко вовшахтоьхна хилла и рейд. Оцу операцин видео гучуелира дуьххьара социал машанашкахь. Цуьнца догӀуш, масех иттаннашкахь диверсанташ дуьхьало а йоцуш, Оьрсийчоьнан дозанна тӀехула боьлхуш бу. Цул тӀаьхьа Z элпаца билгало йинчу салти машен тӀелета уьш. ТӀаккха ма йогӀура диттах кхетий соц машен. Цул тӀаьхьа цунна тӀе герз детта тӀемалоша. Украинан талларан коьртачу урхалло зорбане яьккхира и видео. Цара ца дийцира, мичахь, муьлхачу Ӏалашонца динера и тӀелатар. Оьрсийчоьнан ницкъаллин хьукматаша комментари ца йина шайн машен герз деттарх, эскархой хӀаллакбарх болчу хаамашна. Тидаме ду кхузахь Ичкерин хьалханчийн воӀарш рейдехь дакъа лаьцна хилар. Ичкерин арахьарчу Ӏедалан куьйгалхочун Закаев Ахьмадан кӀант Закаев Шемала а, 2001-чу шарахь вийначу Ичкерин тӀемалойн командира Бараев Ӏаьрбин кӀант Бараев Фатхьис а. The Insider зорбанан журналисташна вевзина Закаев Шемал а, Бараев Фатхьи а. Закаев Ахьмадан жимах волу кӀант Закаев Наиба бакъдина видео тӀехь и шиъ ву аьлла. Цо иштта дийцина, Оьрсийчоь тӀелеттачул тӀаьхьа шен ваша Шемал Украинин агӀор тӀам юкъа а вахана, Ичкерин структурера арахьарчу талламхойн департаментехь гӀуллакх деш ву аьлла. Нохчийн полкан аьтто хиллера, ма бохура, Белгород-махка кхача, амма хьалхо чӀагӀдора, кадыровхоша украинхойн дозанца йолу позицеш дӀалецира, уьш чӀагӀъярхьама бохуш. Амма диверсихошна цхьамма дуьхьало ца йира. Бахмутан гергахь йийсаре ваханчу кадыровхойн Ахмат-декъан эскархочо Медведник Сергейс дӀахьедина, шайн буьйранчаш дукхахьолахь нохчий юкъахь боцу тобанаш хьийсайо тӀеман хьалхарчу позицешка аьлла. Царна, йийсархочо дийцарехь, ледара тӀеман гӀирс ло, цхьана а кепара уьш кеч ца бо. Алаудинов Аптис куьйгалла ден Ахмат спецназ Бахмут чолхечу агӀор дехьаяккхарх яздира Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана товбеца беттан юьххьехь. Медведнике хеттарш деш видео яржийна «Русь сидящая» юкъараллин организацино. Йийсархочо дуьйцу, Бахмут агӀор тӀемаш беш нохчийн Ахмат-Север, Ахмат-Юг дакъош ду бохуш. Оцу юкъанна эскархочо бахарехь, цуьнан декъа юкъахь тӀеман хьалхарчу позицешкахь вара 51 стаг, царех ялх вара Нохчийчуьра, кхин цхьаъ ГӀалгӀайчуьра. ТӀемаш бечу Ахматан контрактникашна Медведника дийцарехь, 52 шо хьалха арахецна шира Калашниковн автоматаш елира, ткъа тылехь болчу кадыровхошна кху заманан АК-12 герз декънера. Йийсархочо чӀагӀдарехь, церан тӀеман дакъа кечамах чекхдаьккхина дац. Эххар цу тобанара ах эскархой бевдира боху цо, биснарш байна лоруш бу. Кавказ.Реалиин сайте «Русь сидящая» боламо дийцарехь, Ростов-гӀалахь киранчан болх беш хилла ву Медведник Сергей. Амма стигалкъекъа баттахь Нохчийчуьра цуьнан доттагӀчо динчу хьехарца балхара дӀа а ваьлла, Ахмате хӀоьттира иза. Вукхо дийцинера кхунна, Донецкехь ву ша, баттахь 200 эзар герга сом алапах шен командиран хадархо ву ша аьлла. ТӀемашкахь дакъа лоцуш вац ша, аьллера цо. Атта ахча даккха реза хилла Медведник марсхьокху беттан 26-чохь шен чоьтах оккупаци йинчу Донецке кхечира. Бакъоларъяран организацин информацица, мангал беттан 30-чохь Медведник Нохчийчоьнца цхьа а гӀуллакх доцу кхин а кхаа эскархочуьнца Луганскера тӀеман комендатуре валийнера. Цигахь Оьрсийчоьнан тӀеман министраллица контракт дира цара ялх баттана. Цхьаьна гӀуллакх дечара барзакъ делира кхарна, цул тӀаьхьа автоматаш елира. Патармин кхоккха гӀутакх а, тӀаккха тӀаме хьовсийра Бахмутан гергарчу Клещеевка эвлан герга. Ши кӀира даьлча йийсаре вахара Медведник. Нохчийчоьнан урхалхочо дӀахьедира товбеца беттан иссолгӀачохь, тӀаьххьарчу деношкахь дукха йийцинчу Клещеевкин кӀошта Ахмат эскархой хьовсор бу аьлла. Кадыровс бахарехь, нохчийн батальонаш Оьрсийчоьнан буьйранчин сацамца дехьаяьхна ю. Бандера цӀарца Украинин пачхьалкх Ӏалашъеш лелла, цул тӀаьхьа Нохчийчу юхаверзина Кадыров Рамзан режимна тӀетайна Джамбетов Хьусайн дезертир лерина Украинан кхерамзаллин урхалло. Цунах лаьцна дуьйцу коьртачу талламан урхаллин куьйгалхочун гӀовс Буряк Александран жоьпехь. Цуьнца догӀу жоп дехар чуделла Нохчийн Ичкерин Республикин коьртачу прокуроран декхарш кхочушдечу Багашев Ӏимрана. Джамбетовн историх лаьцна дуьйцу нохчийн блогер волчу Белокиев Ислама. Предательство Джамбетова стало шоком для многих. Дуккха а нах Ӏадийнера Джамбетовс тешнабехк баро, билггал Оьрсийчоьнна дуьхьал Украинехь тӀом беш берш, хӀунда аьлча царна уллехь хӀоьттина стаг ву иза. Цо шен бевза нах охьабийца кхерам лаьттара. Иза тӀаьххьара а дан а дира цо. Кадыровна оьшуш бу дера оцу кепара нах, даг чохь шеконаш ерш, кхин а сов шеконашка боху оцу гӀуллакхо. Цул сов шен махкахула пропагандехь лелаво Кадыровс Джамбетов. В качестве своего пропагандистского рупора. Документехь билгалдаьккхина, Бахмут кӀоштара украинхойн тӀеман ницкъаша куп тоьхна хилла меттиг Джамбетовс шен лаамехь дӀатесна хиларх. Цул совнах СБУ-но толлуш ду, Кадыровгахьа дехьаваьлларг гунахь вуй украинхой байарна, мел герга вара иза къайлен информацина. Ичкерин арахьарчу Ӏедалан премьер-министро Закаев Ахьмада Кавказ Реалиин сайтана дийцарехь, Джамбетов Ичкерин тӀеман ницкъашна юкъара воккхуш омран куьг яздина цо 2022-чу шеран гӀуран беттан юьххьехь. ХӀетахь дуьйна цхьана а агӀор оцу батальонца юкъаметтиг йолуш вац иза. Стохка Джамбетов Хьусайн тӀаме хӀоьттира Украинехьа, 50 оьрсийн салти вен а вийна, шен доьзал болчу Бельге юхаверза Ӏалашо йиши ю бохура цо. Марсхьокху баттахь официалехь дӀакхайкхийра цо, ша Нохчийн Ичкерин Республикин Украинан арахьарчу регионан декъехь йолчу къаьстинчу батальонан майор ву, информацин аналитикан декъан хьаькам ву аьлла. Кху шеран стигалкъекъа баттахь Нохчийчохь гучувелира Джамбетов, иза республике юхаваханера. Кадыров Рамзан рожах воккхавеш хилар дӀахаийтира цо. ХӀетахь Джамбетовс дийцира, тӀамехь масех украинхо вира ша, лазавира ахматхой сийсазбарна аьлла. Республикехь муьлхачу хьелашкахь вехаш ву дехьаваьлларг хууш дац. Цкъачунна цхьана а кепара дарж цуьнга кховдийна дац. Оццу юкъа Нохчийчуьра Шелан кӀоштан прокуратуро хаам бина, Оьрсийчуьра Казахстане дехьаволучу заманчохь лаьцна хилла 20 шо долу полисхо Халидов Ясин меттигерчу полицин декъехь вац аьлла. Адвокатана Немов Александран деллачу жоьпехь яздина ду иштта. Чоьхьарчу гӀуллакхийн оцу декъе иза дӀавуьгуш хиларх дӀахьедира иза лацарх дуьххьара хаам бинчу «Новая газето». Оьрсийчоьнан чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллин Шелан кӀоштара декъахь Халидовн хьокъехь процессуала я административа башхаллехь таллам бина бац аьлла ду прокуроран декхарш кхочушдечу Мовсаровс куьг яздинчу жоьпехь. Иштта Росгвардин кхерамзаллин коьртачу урхалло даийтинчу кехат тӀехь яздина ду, Халидов зазадоккху беттан 15-чохь цуьнан шен лаамца дӀаваьккхина вара аьлла. Омскан кӀоштара ФСБ-н талламчийн урхалло дӀахьедина шайн жоьпехь, Халидов Ясин гучу а ваьлла, регионера Исилькульскан кӀоштара чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллин декъе дӀавеллера аьлла. Иза лацарх кхин болу хаамаш буьйцуш бац. Карладоккху, зазадоккху баттахь Халидовс Ӏадатан боламе Оьрсийчуьра араволуш гӀо де аьлла дехар дина хиллера. Кадыровхоша меттигера бахархой Ӏазапехь латторах лаьцна информаци цуьнгара шайга схьакхаьчначул тӀаьхьа Ӏадатан боламо цуьнца йолу зӀе хадийра. ТӀаьххьара Халидов Оьрсийчохь воллушехь нахала даьккхира цо шайга охьадийцинарг. ХӀетахь дуьйна тӀепаза вайна жима стаг. Нохчийчоьнан куьйгалхочун Кадыров Рамзанан йишин кӀанта, махкара юьртабахаман министраллин хьаькам Закриев Якъуба урхалла дийр ду «Данон Россия» компанин, Оьрсийчоьнан бахаман министраллин урхалле иза дӀаеллачул тӀаьхьа. Оьрсийчуьра францхойн «Данон» концернан акцеш цхьана ханна урхалла дан Оьрсийчоьнан бахаман министралле дӀалуш, Оьрсийчоьнан президенто Путин Владимира товбеца беттан 16-чохь куьг яздинчул тӀаьхьа хӀоттийна ву иза. Ма-дарра аьлча, билгалдоккху The Bell хьосто, компанин национализаци яр ду дуьйцург. Ресурсан хьасташ чӀагӀдо Нохчийчохь интерес еш бу «Данон» компанин активаш национализаци ярна. Закриев Якъуб Нохчийчоьнан куьйгалхочун йоккха йолчу йишин Кадырова Зулайн кӀант ву. 2018-чу шарахь шен 27 шо долчу хенахь Соьлжа-ГӀалин мэр хӀоттийра иза, пачхьалкхера гӀаланашкахь уггар къона урхалхо вара иза. Шина шарахь оцу даржехь Ӏийна 2020-чу шеран чиллин баттахь Закриевна керла дарж делира, мехкан урхалхочун, министрийн кабинетан администрацин куьйгалхо хӀоттийра иза. Оцу шеран лахьан баттахь министрийн кабинетан куьйгалхочун гӀовс вира цунах, иштта юьртабахаман министр. Нахана хьалха стаг дӀа а хӀоттийна, цуьнга гечдар дехийтар халкъан ламасташца доьзна ду аьлла, Нохчийчоьнан къоман политикан арахьарчу зӀенийн, зорбанан, информацин министро Дудаев Ахьмада. Цунах лаьцна пачхьалкхан «Грозный» телеканалан эфирехь дӀахьедина цо. Цхьаболчара бехкаш доху тхоьгара, нохчаллехь тоххара хилла дац ишттаниг бохуш, амма хууш ма-хиллара, вайн даим хилла ду, нагахь оцу стагера вониг даьллехь, церан тайп-тукхам, йолу юрт гуллуш хилла дукхахьолахь маьждигехь. Цигахь дӀакхайкхош хилла хьенехан минехо хӀара важа дина олий. И бохург ду, оцу кепара ламаст хилла хилар, далийна Дудаевн дешнаш «Грозный-информ» сайто. Министран хетарехь, массарна хьалха дӀахӀоттийна гечдар дехийтар пайде ду, цо ма-аллара, махкара арабевлла нохчийн гӀиллакхийн гурашкара бовлучу кегийрхошка диллича. Нохчийн пачхьалкхан телехьожийлехь, меттигерчу хьаькамийн аккаунташкахь кест-кеста гучуйийла къуртӀалуьйтуш видеорепортажаш. Бахархой сийсаз бечу видео терго йира Американ дуьненаюкъарчу динан маршонан комиссино шен 2021-чу шарахь арахецначу рапортехь. Камеран хьалха къуртӀаларо пайда бохьу элира нохчийн вице-премьеро Умаров Джамбулата. И практика ерриг Оьрсийчохь яржо еза бохура цо. Аша ладуьйгӀира тӀаьххьарчу кӀирнахь Нохчийчоьнца боьзначу коьрта хаамашка. Язло Маршо радион социал машанашка, кху подкастах шайна хетарг ала комментарийшкахь, оха уьш ерриг йоьшу. Подкаст дӀаяьхьнарг яра Димаева Лиза. Марша Ӏойла шу.